Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a ana en zelte, hiai a video kipost te, midangte khualna a ana share sawn zelte tungah a masa in kipahthu ka hon gen ahi. I theih chiat sa uh bangin, ei gingtute adin tu hun kha hun nanung ahita a. Hiai hun nanung ah gindan diklou tampi tak hong pawt ding ahihdan Bible in ana gensa ahi a. Hiai gindan dikloute apan kiven a poimoh dan i Bible in hoihtakin hon sinsak hi. Hun paisa ah cult group minthang mahmah The Church of Almighty God kichi, Eastern Lightning chia leh kithei pen i na sut khin ta ua. A en ut ten hiai ah et theih ding ahi. Tua banah Christian cult te toh kisai i theih tup theihna din hiai video pen leh ana en dingin i kichial ahi. Tuni in Christian cult pawl dang khat toh kisai sut khawm nawn le i chi a, huai ahihleh The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints kichi, Mormons kichite toh kisai sut khawm le chi ihi. Hiai The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints va chih duanduan pen sau lua ka sa a, huaiziakin Mormon te ahihkeileh Mormon saptuam te hon chi zel ding ka hi. Hiai saptuam pankhetupa min ahihleh Joseph Smith ahi a, Mormon saptuam adia prophet masapen chihdan leh ahi. Hiai Joseph Smith ahihleh December 23, 1805 in piang a, America a Vermont State a Sharon kichihna khua a piang ahi. Kum 1816 kumin a inkuanten hiai Vermont apat New York ah pemkhiakpih uhi. Huchiin Joseph Smith in hiai lakah a khangdawng hun hon zang hi. A inkuante Presbyterian biakin ah kikhawm ua, himahleh aman kikhopna ding thei zou lou hi. A omna lak uah saptuam tuamtuam om a, tua saptuamten amau saptuam pen a dikpen dan ngen a a kikoih ziak un Joseph Smith in kikhopna ding thei zou lou hi. Huchiin Jakob bung 1 tang 5 a simkhak apan a in kiang ua singkung kawm lakah va paiin koi pen biakin ah kikhawm ding hiam chih Pathian va dong hi. Hiai hun in kum 14 lak ding khawng a upa ahita hi. Joseph Smith gendan in a thum lai in vision mu a, vakin thakhat thu a hon khoh in, Pa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist hong kilak uh ahi, chi hi. Huchiin Joseph Smith in Jesu kianga koi pen biakin a kikhawm ding hi hiam chih a dot leh, koimah a kikhawm lou ding leh, tua saptuam omte thugin zuihte Pathian mai ah kihhuai ahi uh chih dawnna ngah chi hi. 1823 kumin a nihveina dingin vision mu nawn a, huai ah angel khat a min Moroni kichi mu a, huai angel in Palmyra kianga Cumorah Hill ah dangka-eng plate te a kigelh laibu khat zong dingin sawl kichi hi. A story hi tom zual leh, hiai laibu a thu kigelhte Reformed Egyptian pau a kigelh kichi a, 1829 kumin translate zou in 1830 kumin The Book of Mormon chi in hon publish khia uhi. 1829 kum May kha in Baptist Johan hong kilakin Joseph Smith leh Oliver Cowdery te Aaron banga siampu nasem din hon ordain kichi hi. A nunga Melchizedek siampu hihna Joseph Smith piak in om a, huchiin Joseph Smith in a saptuam phuh thak adia a lu pen hong hi hi. 1830 in Fayette, New York ah member guk pha ua. 1862 in lak 19 val pha uhi. A tamzaw chu USA om hi uhi. 2020 in saptuam member crore 1 khawng pha danin kigen a. Missionary voluntary a sem 67,000 khawng nei uhi. Amau missionary te kha khaloh nei lou a, amau leh amau kichawm a sem uh chihdan ahi. India ah Mormon 15,000 khawng om ana hidan uh ahi. India ah leh a biakna mun ding uh Temple Bangalore ah lamlel ua, hiai a limdan ahi. Khovel pumpi ah biakna mun temple a kibawl lel toh kigawm 250 lak vel khawng nei uh hidan ahi. America chauh ah leh temple 100 val nei uhi. America a Utah State ah a mipi tamzaw Mormon te hi ua. Salt Lake City kha Mormon saptuamte headquarter ahi. Hiai saptuam ah gintak hetlouh pipi leh khovel a mi minthang hunkhop leh ana omdan uh ahi. Mormonte doctrine toh kisai sutsuk leh, Mormonte gindan in Pathian tampi tak om chi uhi. Vangam ah mihingte kha kibawl a, huai mun ah Pathian tam a tam om chih gingta uhi. Huai Pathianten zi nei chiat ahi uh chi ua, a gindan un hiai Pathiante kha hun paisa a ei bangbang a mihingte ahi ua, a dam lai ua a nasep hoih ziakte ua Pathian suak ahi uh chih gingta uhi. Pathian i chih tangtawn a ana om hilou ahi chi uhi. Eite Pathian leh hiai pathian tampite lak a khat ahi a, Eden huan a ana khial pen ahi chi uhi. Amaute gindan in America gam a Missouri State ah Eden huan ana om ahi chi uhi. Mormonte adingin Trinity i chih omzia omlou hi. Amau bel Pathian tampi tak om ahihdan gingta ua, tua Pathian tampi takte lak a khat kia kibia ahi chi uhi. Mormonte gindan in Pathian tate lak ah Jesu pen a ta masa pen ahi chi uhi. Pathian in zi tampi tak nei a, huai lak ah Mary leng a zi hi kha a, Mary toh a ta pen uh Jesu ahi chi uhi. Jesu in leng Galilee gam a Kana ah zi nei a, zi tampi tak nei ahi chi uhi. Mary leh Martha leng Jesu zi ahi ua, Jesu in ta leng tampi tak nei ahi chi uhi. Mormonte gindan ah Jesu toh Lucifer unau ahi ua, Jesu upa zaw in Lucifer pen naupang zaw ahi chi uhi. Dawi leh kau i chihte leitung mihingte khalam sanggamte ahi uh chi uhi. Kha Siangthou i chih pen mihing ahi a, hileh leng khalam taksa nei ahi chi uhi. A omdan chu mihing taksa toh kibang lou a, taksa si theilou leh guh neilou chih dan ahi. Mormonte gindan in Jesu sihna in mi teng hondam a, ginglou leh naupang sia leh pha thei nailou a site tanpha leng hondam vek ahi chi ua. Hiai Jesu hotdamna pen salam hotdamna dan in ngai ua. Hiai Jesu hotdamna in ei leh ei i khalam kihotdam theihna dia hamphatna hon pia ahi chih dan lel in gingta uhi. Khalam sihna apan hotdamna i ngahna dia bel mimal a Pathian dan zui a, Pathian thuman ngai ahi chi uhi. Tua ban ah i khelhna ngaihdam a om theihna dingin Mormon saptuam a siampu in baptisma hon tansak poimoh ahi chi ua. Huai chiangin hiai Mormon saptuam polam ah hotdamna omlou ahi chi uhi. Mormonte gindan in hotdamna pen i leitung taksa a sih nung chiang a ngah theih pat ahi chi uhi. I sih chiang a kingakkhawmna mun om a, huai ah lalgam i chi diam, vangam i chi zaw diam, a sang zaw i lut ut leh tua kingakkhawmna mun a i om lai a vangam sang zaw a lut touh theihna dia chance leng om ahi chi uhi. Hiai kha vangam thum omte lak ah a niam pen ahi chi ua, hiai ah gospel pomlou gingloute om ding uh chi uhi. Hiai vangam pen ahihleh vangam nihna ahi a, hiai ah Mormonte thugin zuilou Christiante om ding uh chi uhi. Hiai kha vangam sawngsang pen ahi a, Mormonten amaute chauh hiai a om di dan in kikoih uhi. Hiai ah leng lalgam thum bang a kikhen sawn lai chih dan ahi. Meidil kha tangtawn a om hilou a, temporary ahi chi uhi. Mikhialten hiai mun ah a khelh man uh va mu ding ua, millennium khit chiang a suahtak dan khat nei ding uh chi uhi. Angkawmte, tualthatte leh Mormon ana hi khal a, a nung a a ginna uh tawpsante bel meidil ah tangtawn in om ding uh chi uhi. Pathian leh a zi in ta a neihte uh mihingte hi ua, hiai mihingte sih nung chiang a Pathian suak thei ahi uh chih gingta uhi. Hiai kha Mormonten mihingte adia hoihzaw ahi chi in a hoihdan in la daih mai uhi. Pathian in ana gelkholhsa ahi chi ua, hiai pen mihingte adia hoihzaw ahi chi uhi. Mormonte gindan in khelhna i chih pen nasep hoih ziakin ngaihdam in om thei chi uhi. Delama i gensa ia, Mormonte gindan in Setan leh dawite kha eite sanggamte chihna suak uhi. Hiai Setan leh dawite kha a thuman louh ziak ua mihingte pumpi bang piak a omlou ahi uh chi ua, tangtawn a kha hi den ding ahi uh chi uhi. Hiai Second Coming kha Jesu hongpai nawnna didan a, a gen lai un, Mormon saptuam mukhetupa Joseph Smith hongpai nawnna didan in leng gen veve uhi. Mormon saptuamte'n sahkhua laibu li nei uhi. Hiai Bible kha a translation a dik sung teng Pathian thu ahi chi uhi. Amau theology toh a kikalh khakna munte kha a kitranslate khelh ziak a tua munte diklou chih dan in ngaihsun uhi. Hiai The Book of Mormon pen leng Pathian hatkhum dan in pom uhi. Hiai laibu sung ah bang kigelh hiam i chih leh, Jesu a thoh nawn a US gam a ana teng masa mite kiang ah ana kilak dan thute kigelh chih dan ahi. Hiai ah kilakna tuamtuam 136 khawng kigelh a, Mormonte doctrine chihte misisa baptisma toh kisai leh khovel polam a kitenna khawng toh kisai kigelh chih dan ahi. Hiai ah Mosi laibute om a, Abraham laibu, Joseph Smith laigelhte khawng tel uhi. Mormon, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints-te toh kisai hiai zah khawng i sut ding a, maban ah Pathian in rem a sak leh cult group dangte toh kisai i sut sawm nawn ding. Hiai Christian cult-te gindan leh doctrine khawng bang ziak a sut mawk i hi hiam, bang phattuamna om ding hiam chih dan dotna nei leng tampitak i na om kha mai thei a. Hiai dan a doctrine khawng uh chiangtak a i va theih chiangin a ginna uh leh a kingakna uh diklou ahihdan khawng uh kithei a, huchiin hichidan doctrine dikloute apan ei i na kiven didan lampi kithei thei hi. Bible in leng hichibang a sinsakna dikloute apan kiven ngeingei ding ahihdan thukhun thak khawng a naktakin a hon sinsak hi. Tuni adin hiai zah in i hun sak phot ding a, hiai video a share sawn haksa lua ahihleh bel i kitheisiam ding a, ahia baihlam tak a share thei na hih leh midangte khualna a ana share sawn dingin i kichial ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Kipak e.